Эки, хүндүлүг театрның мөгейикчилери, YouTube каналында дорт эртип турар «Шиди» деп дамчыдылгавысты эгелээр-дир бис. Дамчыдылганы мен, Сайзан-оол Хемермаа, эрттирер-дир мен. Октябрь 30-ден ноябрь 7-ге чедир бүгү Россияга локдаун чарлаанын утпаалыңар. Ол дугайында социал четкилерден, телерадио дамчыдылгалардан көрүп-дыңнап турар бис. Театр ажылдакчыларының мурнундан дилээвис болза, локдаун үезинде сагыыр ужурлуг хемчеглерни утпазын дилеп турар улус-тур бис. Силерни бистиң бөгүнгү аалчывыс-биле таныштырыптайн. Тыва национал хөгжүм-шии театрының аныяк артизи Чылгычы Даваа. Эки. Эки. Силерден бир дугаар айтырыывыс. Театр уран чүүлү-биле кажан таныжып алган силер? Театр уран чүүлү-биле дээрге, театрны чогум бичии тургаш-ла көрген мен. Аны ыңгылашты эртип турган мен. Ам бо шуут ынчалдыр шии көрүп, ынчан театр деп чүве мындыг боор чүве-дир деп чүвени кажан сургуулдай бергеш, бир дугаарында бо искусство, колледж искусствога өөренип тургаштың ынчан билип алган. Бодуңарның ук-төөгүңер-биле таныштырып көрүңерем. Мен болза Кызыл кожуунга өскен мен. Ээрбек деп суурга, аңаа база өөренип турган мен, аңаа дооскан мен. Ада-ием дугайында сөглептейн. Ийе. Ада-ием ийилээн башкылар, боттары болза бирээзи чүү болуп турар, Сүт-Хөлден болуп турар, бирээзи Таңды кожуундан болуп турар. Ийе, мындыг болуп турар. Силерни чүге Чылгычы деп адап алган ол? Азы бистиң улуг драматургувус Чылгычы Чимит-Доржуевич Ондар-биле атташ адап каан ол бе? Чогум Чылгычы Чимит-Доржуевич Ондар хөөкүй-биле бир дугаарында ужурашканым дээрге, ынчан ачамны эдерип, бо бистиң хем, чүү дээр, бо Чагытай. Хөл. Ийе, хөлге ынчан чораан бис. Ол ынчан душ бооп Чылгычы Ондарга ынчан дужа бергеш, мени кым дээр адың деп турар. Дыштанып чорааны. Ийе. Кым дээр адың дээрге, Чылгычы дээрим. Оо, каям, бээр келем дээштиң, баргаштың сезин ашкаштың 50 акша кээп бар. Мен база 50 акша дээр дыка көбөс. Ол-дур, а мени база чүге Чылгычы дээн дээр болза, мээң кырган-ачамның кырган-ачазы шола ады Чылгычы дээр бол. Ынчангаштың мени ада-ием Чылгычы деп, аан боттарының күзели-биле ол кырган-ачавысты утпазы-биле Чылгычы деп адаан болуп турар. Солун-дур, четтирдивис. Сургуул үеңер дугайында чугаалап бээр силер бе? Солун болуушкуннардан чугаалап бериңерем. Сургуул дээрге. Каяа өөренип турган силер? Москвага Щепкин аттыг институтка 4 чыл ишти өөренген мен. Актёр факультетке 4 чыл ишти, аңаа база бир дугаар чылын, силер билир силер, все этюдтар кылып, актёр кижиниң чуртталгазын чүү сонуургап, деп чилеп эгелээн мен. Оон солун болуушкун дээрге ол-дур, хой кадарып ойнап турар ындыг этюдувус бар чүве ийин. Ол аңаа хой болуп ойнап турган, оон дагаа болуп турган, ындыг солун. Ооң соонда чүнү чугаалаар дээрге, оон өске солун болуушкуннар дээрге, ынчан ындыг Островскийниң «На бойком месте» дээр, орустаар болза, ындыг. «На бойком месте»? Ийе. Ийе. Ол шиини тыва дылче очулдургаш, башкывыс Тывага бир эвес ол Ол болуушкун. Ийе, ол болуушкун Тывага болган болза кандыг боор ирги дээштиң, ынчалдыр башкывыс ынчалдыр салып каан болуп турар. Бичии ындыг үзүндүнү салып турар, ынчан мен чараш оол деп турар овур-хевирни ойнап турган мен. Ол овур-хевирде ындыг даңза тудуп алгаштың, даңза тыртып турар ындыг моменти бар болуп турар. Кезээ. Ийе, кезээ. Ол кезекке тургаштың мен бир дугаар эгезинде шуут тыртып турар үемде тыртыпкаштың ындыг чеде берген, аан баш божун аан тендирип, аарыксап, ынчап берген. Ол таакпыны тыртыпкаштың. Ийе, ийе, ийе. Ооң соонда кажан дужаап турувуста, ол экзамен үезинде ол үзүндүвүстү дужаап турувуста, маңаа ол өрүн турган ол чүвестиң ол сценазының кырынга анаа ышталдыр берип алган мен. Ийе. Болдум-даа дээштиң, анаа албаазырап бар мен. Ол ындыг солун болуушкун. А бодум ынчан бодумнуң адын адап каан мен. Ону база чугаалап бер. Ындыг чолаачы бар, аан. Чолаачыга шайдан үндүрүп бериңер дээр дээштиң, олуруп алгаш, Чылгычыга шайдан үндүрүп бериңер дээштиң, адап чорудупкан мен. Аха, мен сактыр-дыр мен, силерниң-биле кады ойнап турдум чоп ол үеде. Ийе, база каттырыптар часкаштың туттунуп алганывыс дыка солун болган. Ынчан анаа ойнап. Ийе, анаа ойнап турган. Солунун! Москва хоорай силерни канчаар уткуп алганыл? Баштайгы көрүжүңер дугайында чугаалап бээр силер бе? Эң бир дугаарында улуг көрген хоорайларның бирээзи ол болуп турар, Москва. Москва хоорайга ынчан бир дугаарында чедип кээривиске, шынап-ла, ол бичии тургаштың ада-иемниң чугаазын дыңнап турган мен. Ол Москвага чедерге, бичии-ле кымыскаяктар ышкаш көвей кижилер ында анаа-ла шуут-ла анаа маңнажып-ла турар, маңнажып-ла турар, кайда-даа кылаштажып-ла турар. Кижи шуут ол өрээлге өөренип келгештиң, чаа өөренип турган. Өөренип келгештиң, чыдып алгаштың, чүгле ол ханаже көрүп чыдар мен, ол потолокче көрүп чыдар мен, кандыг эки чер дээштиң, чоруурга, аңаа чедерге, шынап-ла ындыг болган. Чедеримге, ол кижилер-ле шуут анаа кижи дизиг чаан. А бистер өөренип чедеривиске, мырыңай көвей-дир, анаа кижилер саны. И ол аңаа база кижи бодун, кижи боду деп чүвени аңаа улуг хоорайга чидирип болур. Ынчангаш биче оваарымчалыг болза-ла, оваарымчалыг болур. Ам бир дугаар бодалыңар чүү болган, Москвага чедип келгеш, кандыг бодал бодапкан силер? Дуу улуг хоорайга чедип келгеш. Харын, сактыр турган болзумза, сагынмас-тыр мен. Хүндүлүг көрүкчүлер, бистиң бо дамчыдылгавыс дорт эфирде чоруп турар болгаш айтырыгларыңарны салып болур силер. Актёр мергежилди чүү дээш шилип алган силер? Дыка ындыг айтырыг-дыр, ийе. Актёр деп чогум мен бодум анаа ындыг күзексей берген үем дээрге үш дугаар курс соонда доозуп кааштың чанып келген мен. Ийе, үш дугаар курс соонда чанып келгеш, маңаа дыштанып тургаш, бир кино көрген-дир мен. Ол кинонуң соонда ол Чүү деп кино көрген? «Кажан-даа дүжүп бербе» деп турар, «Никогда не сдавайся». Орус кино бе? Чок, даштыкы кино. Ол кинонуң ол ойнап турар кол овур-хиринде ол оолду ойнап турарын көргештиң, ол оолдуң эмнендеген желек менен, кандыг дээрил, эрези ындыг күзелимни оттурупкан турар. Ооң соонда ол-дур, дөрт дугаар курска баргаш, чаа рольдарым кайда бар-дыр дээшти. Солунун! Щепкин аттыг дээди театр институдунга өөренириниң мурнунда чүнү канчап турган силер? Ооң бертинде ол-дур, танцы салбырынга өөренип турган мен. Каяа өөренип турган силер? Бо Кызыл колледжинге, ийе, Кызылдың уран чүүл колледжинге 4 чыл, база 4 чыл өөренген мен. Ооң соонда 9 класс соонда дужаап кирген мен. Ол оозу эки болуп турар, 9 класс соонда 10, 11-ди оозун аңаа-ла өөренмишаан, 2 чылды өөренгештиң, доозуп алган мен, сам чогаадыкчы, танцы салыр кылдыр. Ооң соонда улаштыр-ла дарый-ла бо Москваже дужаап кирип алган мен. Ол Щепкин аттыг дээди театр институдунче канчаар дужаап турган силер, база чугаалап бээр силер бе? Ол дээрге каттырынчыг чүве ийин. Чедип келгештиң, туруп алгаштың, ынчан чаңгыс хүн белеткенген мен. Ооң бертинде дужаар деп, ындыг эвес ийин, дужаар дээш боданып алгаштың, чамдыкта дужаавас-тыр дээштиң база эде боданып турган үем турган, ынчангаштың челам дужааштың Кайыын дыңнап каан силер ол? Телевизорга чарлаптарга, авам көрүп каан. Оглум, шенеп көрем, сээң салбырың ышкаш база уран чүүлдүң талазы дээрге, че харын, че дээштиң. Олар ону чедип келгештиң, тыва шүлүүмнү чугаалай берген мен. Тыва шүлүүмнү чугаалай бергештиң, анаа ындыг-ла сөстерин сагынмас ийик мен. Утказын айда таарыштыр туштур, анаа даажын чугаалап турумда, олурган тыва дыл билип турар улустар даажын бодап турган, че харын. Аннялдыр аны ажын сиясы тыйт тайт. Бистиң башкывыс бар, Кууларовна, ийе. Сюзана Алексеевна турган. Ам бо орус дыл кырынга шүлүүмнү айырбас чугаалап каан мен. Чүү деп шүлүктер ирги, сактыр-дыр силер бе? Биринде «Бора-хөкпеш» ийин, шүлүктү «Күс касты» ийин, чаа. Оон Феттиң, Афанасий Феттиң. Ол үеде эштериңерни сактыр-дыр силер бе? Кандыг? Ол-дур, ол мен аңаа самнап-даа турган мен, канчап-даа шурап-шарап, мына аңдарлып дүжүп тургаштың. Ооң соонда үнүп келгештиң, ол кады дужаап турган эштерим-биле чанында өрээлде-даа ырлашкан кижи ырлашкан, самнаар кижи самнаан, Хемермааны сагынмас-тыр мен. Мен сени сактыр-дыр мен. Чогум ону кезек-кезек чогум сактыр ирги мен. Кезекинде турган дарган ол ындыг кезек пектен бактым тапшы да азыганды кенди. Мен Чылгычы деп атты ынчан бир дугаар дыңнап каапкан мен, чуртталгада дыңнаваан турган мен. Оон мени Чылгычы дээр дээрге, оон Чылгычы деп ат база турар же, солун дээштиң сонуургаанын сактыр-дыр мен, бо лестницага туруп алгаштың, чадага туруп алгаштың. Чок, бодумнуң чылдыр чоок дыңнап турган. Таныжыңар ады кымыл? Ол дээрге ам чажыт боор. Чажыт боор. Ойнап турган овур-хевирим бар. Ындыг спортсмен, бичии кайгалзымаар ындыг ийин. Ол кижиниң ындыг бир чугаазы бар. Сөстерниң аразында: «Ол дээрге профессионалдыг чажыдым» дээш. Ол дээрге Сэлинджерден үзүндү. Ийе. Ындыг сөстүң үзүндү. Ындыг-дыр. Че, белеткеп алган ыры, шүлүүңерден күүседип бээр силер бе? Силерге Сергей Пюрбюнүң дугайында бичии чугаалап таныштырып бээр мен. Алдар-ады өлүм билбес Тываның улустуң чогаалчызы Сергей Бакизович Пюрбюнүң дугайында кыска чүүлге долузу-биле чугаалаары черле болдунмас. Эң-не улуг хүндүлелдиг шүлүкчүвүс дээри черле чөптүг. Ол болза бистиң баштайгыларның бирээзи. Шүлүкчүвүс сөөлгү тыныжынга чедир чалыы сорук-биле чурттап, амыдырап чораан. Ооң поэзиязы мөңге часты, чалыы назынны алгап йөрээн. Амыдыралды час, чалыы назын чаяар болгай. Ол бодунуң шүлүктериниң бир номунуң адын «Чарылбазын чалыы назын» деп анаа-ла адап кагбаан. Ол ному бистиң национал чечен чогаалывыстың дээжизи болбушаан, ооң алдын шыгжамырынче кирген. Сергей Бакизович Пюрбюнүң бодунуң сөстерин, бодунуң бодалдарын, көрүжүн чогаалчывыстың шүлүктери-биле бараалгадып бээйн. «Күскү шүлүк». Часкы чечек оңмас деп бе? Сайлык кушкаш күстен дезип чанмас деп бе? Сарыг бүрү эстеп хадып, саглаңнашкан хадың, терек шаараш калыр. Чанган дуруяа кыңгырткайнып, чарлыышкынның хомудалын сөглевиптер. Шораан булут харын бызап, дээрни дуглай көжегелеп, бүргеп алыр. Соок чывар сыыңайнып, декабрьда хүн хырааланып, чаржап келир. Ынчалза-даа изиг чай дег ынакшылым чалын чылыы черле соовас. «Өшпес одум». Ынаам, сеңээ чедер орук ындыг амыр, белен эвес. Туман, шуурган, кежиг чок хем, тулаа, туруг дуглап магат. Муң-даа берге таварышса, муңгашталып муңчулбас мен. Шолбан болган ийи карааң чолум оруун чырыдып бээр. Дожаңналдыр, хырааландыр доңат келзе, чалынмас мен. Өшпес одум – ынакшылың өзүм-баарым чылыдып бээр. Чай чок берге улуг ишке шагзыраарым сагынмас мен. Шылаг билбес, төнүп читпес шыдал-күжүм сен сен, сарыым. «Эмчиге». Харлыг сүүр бажын ажыр харап келген кызыл хүн дег, эртенниң-не хаалгадан эмчи биске харап келир. Хүннүң башкы херели дег, хүннээректе эргий көрнүр. Өөртү кызыл шырайындан өрээл ишти чырып келир. Аарыг кижи чассыг төл дег, аагы, анчыг чарбыы көвей. Эмчи биске бужурганмас, эргий шинчиир, хөөрежир. Бирээвисти чемелеп каар, бирээвисти көгүдүп каар. Кончутканнар, сургатканнар дөмейлер бис, хомудал чок. Эмнер-биле демин каткан эмчивиске амыраар бис. Экирий-даа берген ышкаш, элдеп чиктиг кыны бээр бис. «Шүлүкчүнүң кадайынга». Шүлүкчүге кадай боору белен эвес, халааданчыг аар ижинге меглежир. Шүлүкчүнүң сеткил-чүрээ күскү дээр дег, кааң-даа турар, булут тыртып, бүргей-даа бээр. Чаңгыс-ла сөс тыппайн баргаш, аактыг төл дег, чарбыттанмас, кылыктанмас чүвези чок. Хөөкүй кадайы бужурганмас, иези дег хөңнүн чазап, аргалаар дээш канчанмас дээр. Удумзурап шагзыраанда, оттурбас дээш, уругларын сымыранып «оожум, хай» дээр. Аъжын-чемин белеткээрде, оваартынар, аяк-сава кыңгырт кылбайн, аяар салыр. Шүлүкчүге кадай боору белен эвес. Четтирдивис. Көрүкчүвүс бижип турар, Кежик Ак: «Экии, силерге аас-кежикти күзедим. Тожудан изиг байыр». Четтирдим улуу-биле. Хүндүлүг көрүкчүлер, бо дамчыдылгавыс дорт эфирде чоруп турар болгаш, айтырыгларыңарны ам-даа салып болур силер. Кинога ойнаксаар силер бе? Ийе. Мен бодаарымга, ындыг актёр кижиниң солун чүүлү дээрге, сен бодуң билбес сен, ам кажан-даа, эртен азы 10, азы 40, азы 10-20 чылда болгаштың, кижи кандыг-даа ындыг бир ындыг тускай солун рольду күүседип каап болур, ынчангаштың. Ийе, ийе. Кандыг кинолар сонуургаар-дыр силер? Кандыг кинолар? Ынак киноларыңар бар? Кандыг кинолар? Ынак кинолар. Ам болза кинокомикстер сонуургаар-дыр мен. Кандыг? Чижелээрге DC студиязы, оон Marvel студиязы колдуунда. Оон ам ынакшыл дугайында кинолар, мелодрамалар, фантастика. Бо чүм, ужастар көрбес мен, боевиктер көөр мен. Силерниң чуртталгада эң ойнаксаар овур-хевириңер дугайында чугаалап бээр силер бе? Эң ойнаксаар? Ийе. Эң ойнаксаар рольдарның овур-хевириңер. Ийе, овур-хевириниң бирээзин ам болза бүдүрүп алган болуп турар мен. Ол дээрге Гамлет болуп турар. Уильям Шекспирниң бижээни, бодунуң кылган чогаадыкчы ажылын шагда-ла сургуул тургаш-ла сонуургай берген мен. Ол дээрге Гамлет болуп турар. Ынчан болза бичии ындыг үзүндү кылып турган мен, анаа ындыг монологун. Ооң соонда маңаа ажылдап чедип келгештиң, маңаа ёзулуг ындыг үзүндүзүн кылыптарымга, болдуна берген аан. Ынчаарга ам бүдүн шии кылдыр кылып болур болза эки, шенеп көөр болза эки эвес бе дээштиң. 2 чыл чартык ишти ажылдап келген мен ол сценарий-билен. Ынчаар кылыпса кандыг дээштиң, ынчаар кылыпса кандыг дээш бижип шаг-ла болган мен. Чүрээм аарып-ла турган ол ажыл дээштиң. Оон ол-дур, ол бо сентябрьдан эгелээштиң бо хүнге дээр, бо локдаун бетинге дээр кылыпкан болуп тур мен. Ол Гамлет деп шиини херек чок чүүлдерни ап каапкаш, эң-не кол ындыг чүүлдерни чаартып, бо чугаалап берейн. Бо үеге таарыштыр кылдыр, оон бо үеде кандыг бооп болур, ол кижилер, ынчангы шагдагы бижип каан кижилер кандыг бооп болур, ооң соонда айтырыглары, чуртталгазы дөмей-ле база ам-даа бо үеге хамааржып турар болуп турар. Ооң соонда болза ол эң-не кол чүве дээрге бир-ле кайда, дуу Англияда болуп турар азы ол датчаннар дугайында эвес, бо бистиң Кызылда болуп турар чурттакчылар дугайында. Ам ол Гамлет силерни чүге ынчаар сонуургадыпкан, ол чүзүн ынчаар сонуургай бергениңер ол? Ынчан болза кижи чаа-ла ол сургуулдай бергештиң, мээң делегейимни алгаштың, ол башкыларывыс, өөредип турган башкыларывыс алгаштың аңдара октапкан болуп турар. Аңдара октаптарга, ол кижиниң ындыг чези азы ону кылыр чүве бе, кылбас чүве бе дээштиң деп боданыры илереттинип турар. Ол чүве эки чүве бе, багай чүве бе дээштиң, канчап чурттап чоруур бис дээштиң. Ындыг хөй-ле айтырыглар ол. Ол силерниң айтырыгларыңар ол Гамлетте бар болуп турар. Ийе. Ол овур-хевирниң ол диктаттыг сөстеринде бар болуп турар. Бодуңарны көрүп каан ышкаш силер але ол маадырда? Дыка-ла чоок болган. Белеткеп алган шүлүктериңерден күүседип бээр силер бе? Таныжыышкын. Сээң-биле ужуражыр деп семээр туржук сагынмаан мен. Утпас-тыр мен, автобуска удур менче көре кааптың. Хөрек-чүрээм дүймедипкеш, көре-көре дүжүп калдың. Баскылажып үне халааш, барган ууңну тыппайн бардым. Узамдыгып ай-даа четти. Уттуптар дээш чадап кагдым. Оода чаңгыс көрүшсе дээш, ол-бо дилеп, пат-ла болдум. Чагаа бижип чорудар дээш, чаңгыс эвес оралдаштым. Адрезиң айтыр туржук, адың безин билбес болдум. Улуг-хүнде садка келдим. Сөглеттинмээн күзел шыгжап, улуг тынып, көрдүнгүлеп, чөгел төнген базып чор мен. Хүндүлелдиң самбыразы хүннээректе чайнап тур. Алдын хоодан менче көрүп, аяс хүн дег чырып ор сен. Күскү сесерликке. Сеңээ ынчан чечек тудусканым сесерликке бо-ла келир-дир мен. Холуң тудуп, хөглүг чугаалажып, кожа кылаштажып чораан дег мен. Көктүг чазын маңаа көрүштүвүс, хөлүгүр күс бөгүн мында дүштү. Саглагар чоон ынак терээвисте чаңгыс бүрү менче көрүп, согаңнап тур. Чанагаш куу арга көзүлбестеп, чаңгыс бүрү черже сылдырт диди. Кыштың соок чывары хадып эртер, кайгамчык май катап эргип келир. Частың чечээ маңаа чечип турда, шала кежээ борта болчажыр бис. Черниң хамык шимиин белек кылдыр сеңээ ынчан сунуп чедип кээр мен. Сеңээ чүге ынакшыдым? Сенден өске чараш чалыы кыстар чок бе? Сеңээ чүге ынча дыка ынакшыдым? Ындыымга сен анчыгзынма, чемелеве. Ынакшылдың тынын тыртып шыдавадым. Сенден өске чараш чалыы кыстар көвей-ле-дир. Сеткилимни сен дег ынчаар кывыспас-тыр. Алды хонук ужурашпайн, хөрээм өер. Айлык, чылдык ужурашпаан дег апаар-дыр мен. Кымдан артык кежээ, шалып, кызымак сен, кылган чүвең дөгерезин тескетпес сен. Салгын-хаттан ойлай берген туман ышкаш, ыржым шыпшың сенден дезип ыңай болур. Саарыгда кыңгырашкан чалгыглар дег, ырның үнү хөлегең дег сенде тудуш. Чуруттунмас, дөмейлежир чүзүнү чок, чуртталганың чаагай өңү арныңда-дыр. Сенден өске дилеп тыппас кым-даа чок. Сеткил эстир чырык көрүш карааңда-дыр. Өөрүмнүң аразындан чаңгыс сеңээ чазыг чокка ынчангаштың ынак-тыр мен. Өскээ бербээн сеткилимни сезик чокка чүмү-биле ынчангаштың туттум. Төрээн дылымга. Ораннарда улуг-биче дыңнавааның кандыг дылдар чогул? Ол дылдарның аразында тыва дылга ынаам кончуг. Авам күжүр кавайымга аадып ора, ырлап чораан өпей ырын мен оон дыңнап өскен болгаш, ынак боор мен. Хамык сөстүң эң-не чымчаа, ынак мен деп сөстү мен ол дылга, караам, сеңээ сөглээн болгаш, ындыг кончуг ынак боор мен. Арат чонга ыраажы бооп, арат ынак чуртту мен ол дылга баштай алгап-йөрээп ырлаан болгаш, ынак боор мен. Кара-Суг. Тыва чурту хемнер-биле байлак. Ол хемнерниң аразында тып-даа дизе тыппазың бир хем бар. Ооң адын Кара-Суг дээр. Ол хем база өске хемнер ышкаш онзаланыр чүвези чок. Ырда кирбээн, ады-сураа үнмээн, ынчалза-даа ынаам кончуг. Кара эзир хонгаш бараан хараар кадыр туруг баарынга чокпак кара ыштыг самдар өгге чолдак кадай мени төрээн. Күжүр авам өлбейн дириг чорда, күзел хандыр ынакшывайн, арай эрте чарлып, орнукшуттум. Авай деп сөс мени кагды. Ам дээреде, черим, сеңээ белээм алдын эвес, мөңгүн эвес, ынакшылдың арыг сөңү болур ырым бо-дур. Хүлээп ап көр. Авамга мээң чедир илеретпээн артып калган ынакшылым дөгерезин чүрээм ханызындан, төрээн черим, сеңээ берейн. Четтирдим. Четтирдивис. Хүндүлүг көрүкчүлер, бистиң дамчыдылгавыс дорт эфирде чоруп турар болгаш айтырыгларыңарны салып болур силер. Чуртталгада кол сорулгаңар? Чуртталгада кол сорулга өзер, ындыг иштики сагыш-сеткил-биле. Ам кижи боду даштыкы овур-хевир-биле кижи ам черле бойдустан өзер болуп турар. Ам иштики сагыш-сеткилди экидир сайзырадып өзер. Ындыг. Че, ам чеже менден айтырыг салырлар, Хемермаа, айтыр. Мен ам силерден айтырыгдан салыптайн. Ындыг бе? Ийе, солчуп аар бис бе олуттарывысты? Солчуп аалы че. Солун турбазы. Чүве болбас. Бо? Чаа. Дамчыдып тур мен. Хемермаага бир дугаар салыр айтырыым болза, каяа төрүттүнген силер? Солунун, бо олутка бир өске овур-хевирни ап аарга дыка солун-дур аа. Каяа төрүттүнген дээр болза, мен Чаа-Хөл кожууннуң Чаа-Хөл суурунга төрүттүнген мен. Ийе. Кайы школага өөренип турган, ол Чаа-Хөлдүң школазын дооскан силер? Чок, мен Кызылдың 9 дугаар школазын дооскан мен, 2013 чылда. Ада-иеңер база Чаа-Хөлден? Ийе, Чаа-Хөл, Улуг-Хем кожуундан. Ол үеде шаанда чаңгыс кожуун болуп турар. Улуг-Хем, Чаа-Хөл чаңгыс кожуун. Ада-иеңер кым кылдыр ажылдап чоруур? Ажылдап чораан? Малчын, көдээ ажыл-агыйынга ажылдап. Ам дараазында айтырыым болза, каяа сургуулдап турган силер? Мен Москва хоорайга сургуулдап турган мен, Щепкин аттыг дээди театр институдунга 4 чыл өөренген. Силерниң билир курсчуларым-биле кады 4 чыл өөренген бис. Улуг профессор башкывыс Дмитрий Георгиевич Кознов, 90 ажыг харлыг, 93 харлыг улуг башкывыс, бо Ада-чурттуң Улуг дайынының киржикчизи болуп турар. Ындыг улуг башкыга өөренир аас-кежиктиг болган бис. Дыка солун болган ол үелерим, чуртталгамда эң-не аас-кежиктиг, ындыг чиик, чырык хүннерим аңаа эрткен деп бодаар кижи-дир мен. Чүге дизе ол хире ындыг солун театрлар, музейлер бар. Ындыг аныяк, чаа школа дооскаштың, ийе, дораан улуг хоорайже өөренип чеде бергени меңээ дыка солун болган. Оон ында Щепкина ол театр институдунга өөрениривиске, ында телевизорга көрүп турган актёрларывыс ында кылаштажып турар боор. Ол актёрлар бисти өөредир чаан. Ол актёрлар бисти өөредип турган, дыка солун болган. 4 чыл иштинде хамык эгезинде ол дириг амытаннар дээштиң. Оон орустаар болза, оживление предмета дээштиң. Бо стол, сандай, диван, бир кижи зубочистка-даа көргүзүп турган. Айдысан зубочистка көргүзүп турган. Мен фен көргүзүп турган мен. Фенни розеткаже суптарга, канчаптар дээштиң чылдыр көргүзүп турган. Диригжидип турган, ол дээн. Шала чуур. Тряпка база көргүзүп турган мен. Тряпканы көргүзүп турган мен. Ол тряпка батареяга азып каарга, баштай кадыг боор. Оон соонда ап алгаштың, тазче суптарга, ол сугга чымчай бээр. Оон соонда ол тряпканы алгаш, мынчалдыр сы тудуптар дээрге, бодумга мынчалдыр көргүскеш, оон хананы чуп турар. Оон хананы чуурга, мында хир артып каарга, ол тряпка. Мен харын бодум-биле тряпканы көргүзүп турар мен аан. Ол хир артып каарга, ол хирни катап мынчалдыр адырар дээштиң. Сактыр мен. Бодумну-ла көргүзүп турган мен. Ол кезек сен шалазын чуп каап. Ийе, оон дириг амытаннар дээрге харын бичии күскежик көргүзүп турган мен, Айдызаана курсчум-биле көргүзүп турган бис. Харын ол бир дугаар курс ынчалдыр дыка солун кылдыр сагындырып, ийи дугаар курста база ол бо чогаалчыларның ажылын, ийе, үзүндүлер эгелээн. Харын дыка солун болган. Ол орус школага ол орус башкыларының, оон ол орус бижикчилерниң, ол чогаалчыларның колдуунда ындыг ажылдарын кылып турган. Ийе. Оон харын ол-дур. Чаа, ам дараазында айтырыым болза, артист болур күзелиңер силерже кажан келген, силерже кажан келген? Харын кажан күзей берген силер? Билдим. Мен болза харын бичиимден тура деп бодаар-дыр мен. Чүге дизе сактырымга-ла, мени улустар артист, артист деп турган аан. Чүге дизе чугааланып, харын ынчалдыр туруп чугааланып безин билбес тургаштың, 2 хар, 3 харлыымда бо телевизордан ол артистерни харын көрүп алгаштың, оларны өттүнүп, оон дуу микрофонум турбаан аан, плойканы тудуп алгаштың, ынчалдыр ырлаар, оон соонда төрелдеримни, угбаларымны, харын өг-бүлемни олуртуп алгаштың, ол улустуң мурнунга ол София Ротаруну өттүнүп ынчалдыр көргүзер турган мен аан. Чүге дизе София Ротару телевизорга ырлап турган, ол ырызы, «Лунная радуга» деп ырызын ынчалдыр көргүзер турган. Ол «Лунная радуганы», ырны адап чадап кааш, «Лунная ладуга» дээш ырлаар турган. Харын ынчалдыр ол телевизорда улусту өттүнүп чоруп көргүзер. Эки-дир аа, ындыг аан кижиниң бодунуң күзеп чоруур ындыг. Ийе, күзел. Че, күзели ында бичиизинден тура аан ажыттынып берген кижи. Ийе, ынчалдыр харын бичиимден тура аан ынчалдыр өзүп келген мен. Оон кинолар көргеш, база бодум актриса болуксаар, артист болуксаар турган мен. Оон школа доозуп тургаш, 11 класста-ла черле бо школаны доозупкаштың, Москваже баргаш, бодум театр институттарынче дужаар мен деп бодап турган мен. Ынчап турумда ол дыка эки кылдыр таваржы берген болуп турар. Доозуп турган чылымда, 13 чылда башкылар, Щепкин аттыг театр институду чедип келгеш, хүлээп алырга аан, дужаап алгаш, өөренип чорупкан. Канчалдыр дужаап турган силер? База бо театрның дөрт дугаар каъдынга башкыларывыс чедип келгеш, шуптувусту чаңгыс мындыг харын, орустаар болза, ряд кылдыр тургузуп алгаштың, экиилешкеш, оон бирлеп киирип турган. Мен чеди дугаар турган чоор мен бе. Ындыг бе? Безин кажан турганын сактыр. Беш азы чеди дугаар турганымны сактыр мен оон. Мен каяа турган-дыр мен? Сагынмас мен. Дыка девидеп турган мен. Оон ынчалдыр дужаап кирип турган бис. Ол, че, дараазында айтырыым салыптайн. Көрүкчүлерден айтырыг бар-дыр. Так, сен, так, Анай Таңдым. «Над пропастью во ржи», «Тараа шөлүнде тамы эриинде» деп шиивисти көргүзер, кажан көргүзер силер, ойнаар силер бе деп турар-дыр. Ол шии диплом ажыл болуп турар. Шиивисти бо чылын, 2022 чылда 5 чыл боор-дур бис аа, доозупканывыстан бээр 5 чыл болуп турар. Ол үевисте диплом, ол ажылывысты катап тургузар деп турар бис. Ойнаар бис, ийе. 22 чылда ойнаар бис. Так, силерни бижиир, чогаадыр деп билир мен. Чүнү кылып, чогаадып чоруп тур силер? Чүнү кылып алган силер? Ам ажылдарыңар бичии анаа сонуургадып чугаалап бээр силер. Харын бижиир дээрге харын бичиилеп бижиир мен аан. Колдуунда харын шиилер бижиир болуп турар мен. Бижип эгелээн дээрге харын школага анаа бичии шүлүктер бижип турган мен, орус дылга шүлүктер бижип турган. Анаа бодумнуң бо мындыг кыдыраажымга бижип турган мен. Оон шиилерни ынчалдыр бодап эгелээним дээрге, ол Щепкин аттыг театр институдунга өөренип тургаштың, ол шиилерни бодум ойнап эгелээштиң, мындыг бо шиини ынчалдыр, мону ынчалдыр чогаадыптар болза база солун-дур дээш, ол бодалдарымны база бижип ап чоруп турган мен аан. Оон ол үеде ынчалдыр бижигилээйн. Кандыг ажылдарыңар бар ийик? Бо үеде болза-даа «Аяа долган» деп шии бар. Оон бичии улустарга бичии чогаал бар, ында «Бөрзекпен» деп турар. Ол шупту шиилер болуп турар-дыр. Чок, чүгле «Аяа долган» шии, оон «Үттүг-Хая» шии бар. Оон «Бөрзекпен» деп бичии уругларга чогаал бар. Оон харын чүүлдер бар чоогунда. Эленчи. Ийе, харын бичии. Кайы хире узуну, кайы хире ирги? Элээн эвес, элээн. «Бөрзекпен» бичии, ам «Үттүг-Хая» бичии-ле улуу болуп турар. Улуг ажылдар-дыр, ийе. Ам-даа силерге ам-даа сайзыраарын күзедим. Четтирдим. Силерниң бо үеде театрда ойнап турар ынак овур-хевириңер кым ирги? Кайызы ирги? Театрда дээр болза, чогум шуптузунга ынак мен, ынчалза-даа харын. Эң-не ындыг сеткилиңерни анаа кылдыр ушта соп турар ындыг овур-хевириңер кайызы ирги? Бир дугаар ынчалдыр сактып алган овур-хевирим дээр болза, бо Марина Кадыровна Идамның салып турган, салып каан «Кориолан» деп шииде бичии овур-хевирим бар аан, ол болза харын дыка кол база овур-хевир эвес болуп турар. Ынчалза-даа ол уруг ындыг кол-ла чүүлдү ында туруп алган оожум чалык кылып чоруп турар чүве, ол хоорай чурттакчызы дээш. Хоорай чурттакчызы ындыг овур-хевирим бар аан. Чоннуң? Ийе, хоорай чурттакчызы. Ындыг овур-хевирим бар. Оон мээң-биле бир кыс солчуп турар ындыг улуг овур-хевирим база бар. Виргилия, Кориоланның. Ынчалза-даа мен ол хоорай чурттакчызын. Хоорай чурттакчызын. Ийе, чүге дизе ол хоорай чурттакчызы ындыг дыка ындыг харын хөй-ле чүүлдү ында оожум бодунуң аайы-биле кылып чоруп турар. Ийе, ындыг боду ындыг кыйгы кылып турар аан, улусту мээң-биле кады баргаштың, ону кылыылыңар дээштиң. Чонун чаа тургузуп турар. Анаа олурбаалыңар, чуртталганы харын бодувустуң холувусче алыылыңар дээш, ындыг кыйгы кылып турар ындыг. Солун-дур, солун-дур. Ол болуп турар харын. Ооң бирээзи, ооң бирээзи. Чаа чугааладым. Оон болза харын, сактыр болза харын, ол «Шуравиде» Марина дээштиң. База ол овур-хевирге ынак. Силерниң ойнаксаар овур-хевириңер кандыг? Ойнаксаар, келир үеде ойнаксаар. Келир үеде. Мен харын даштыкы чогаалчылар харын сонуургап номчуур мен, ынчангаш ол «Унесённые ветром», орустаар болза «Унесённые ветром» аан, ол Скарлетт О'Хараның овур-хевирин дыка сонуургаар мен аан, ол уругнуң аажы-чаңын, ынчалдыр бергелерге ынчалдыр торулбайн, канчап чуртталгаже канчалдыр-даа болза чаа соруктуг чоруп орарын сонуургааш, ол Скарлетт О'Хараны дыка сонуургаар мен. Оон чугаалаар болза, Уильям Шекспирниң, эр турган болзумза, Гамлетти бодум дыка ойнаксаар мен аан. А мен ол төөгүзүн ап турарымга, кыс артистер, актрисалар база ол Гамлетти ойнап турган болуп турар. Элеонора Дузе дээштиң. Кым билир, ойнай бээр чадавас силер. Харын, оон ол ону база ынчалдыр номчааш, черле Гамлетти бодум эр турган болзумза, база дыка ойнаксаар мен. Чүге дизе ол овур-хевир база, мен ол шиини номчааш, бодумну база көрүп каапкан мен аан, ол Гамлетти, ол айтырыгларны, силерниң чугаалааныңар ышкаш, база меңээ дээп турар болуп турар. Ынчангаш ол Ам кыс болганыңда, ол «Гамлет» деп шииден кандыг кыс ойнаптар хире овур-хевириңер бар бе? Харын силерниң салып кааныңар, чаа салып турар ол «Гамлет» деп шии бар шээй. Ол шииде мен Офелияны ойнап турар мен. Ол база аас-кежиктиг мен, чүге дизе Офелия дээрге база делегейде эң ындыг үнелелдиг овур-хевирлерниң бирээзи болуп турар кыс. База берге болган, ынчалза-даа дыка солун болган. Чаа, четтирдивис. Так, режиссура. Режиссура талазынче канчап ында дужаап, эгезинде ындыже канчап, канчап күзелиңер оттуп келген? Бодал, ындыг бодал кирип келген? Денегил алыңар. Мен чогум Щепкин аттыг театр институдунга өөренип тургаштың, чүгле актриса болур мен деп бодап чораан мен аан. Чүге дизе мен бодумнуң мергежилимге дыка ынак мен, бо актриса деп мергежилимге, ажылче, бо харын театрже кээрде, дыка амырап кээр мен аан. Ажыл кылдыр-даа харын база санавас, ынчаар сонуургалым-биле чоруп орар болгаштың, бо театр деп чүвеге дыка ынак, ынчангаш чүгле актриса болур мен деп бодап чораан мен. Ам ынчалза-даа бо үе эрткен тудум, бо театрга ажылдап чорааш көрүп турарымга, режиссёр деп мергежил база дыка солун болган меңээ. Оон бодум база бо шиилерни ынчаар салыптар болза, солун чүве шээй дээш көрүп орган мен. Ийе. Оон харын бо ынчан 17 чылда чаа ажылдап келгештиң, «Ходжа Насреддин» деп шии салып турган аан. Оон ол үеде бо кулисалар артынга Сайдаш Бегзиевич Монгуш-биле чугаалажып олурган мен аан. Оон бодум анаа сонуургап айтырыпкан мен аан: «Сайдаш Бегзиевич, силер чүге режиссёр болуксай берген силер?» деп. Бо айтырыгны Сайдаш Бегзиевичиден салыпкан мен аан. Салырымга: «База чоорту ажылдап оргаш, база дыка солун болган бо мергежил, ынчангаштың база сонуургай берген мен» дээштиң ынчаар чугаалап бээрге, «Солунун аа, мен база ынчалдыр ол, мен база болуксай бээр ирги бе мен» деп чоорту үе эрткенде анаа ынчалдыр бодап кааш. Оон каш чыл эрткенде, бодум база болур болзумза, солун чүве-дир дээш биле берген мен. Ам кажан, мен билир мен, силерни дужаап кирип алган деп, ол дээш байыр чедирип тур бис. А кажан ынаар дужаап эгелээн силер? Оон канчалдыр белеткенип турган силер дужаап кирип аарынга? Мен чогум 2020 чылда дужаап кирип аар деп турган мен. Ам ол үеде пандемия эгелей берген. Ам пандемия эгелей бээрге, дужаап харын кирер, Москва чоруур үе ынчалдыр ол хоорайларны дуглап каапкан аайы-биле ол байдал бергедей берген. Оон ам бир чыл манаптайн, ажырбас, харын хөйнү билип, номчуттунуп, белеткенип алырымда эки-дир дээштиң, бир чыл ишти ынчаар саадай берген, эрттирипкен болуп турар мен. Ам оон бо 21 чылда черле ол күзелимни чедип аар-дыр дээштиң, Москваже чорупкаш, бижиттирип алгаштың, документилеримни чоргузупкан мен. Оон ол экзаменнерже бижиттирип алгаштың, августуң төнчүзүнде чорупкан мен. Оон ол шылгалдалар сентябрь 1-де эгелей берген. Ол дыка берге болган, шуут мен дужаап кирип шыдавас боор мен азы кандыг ирги деп бодааштың, ол дораан дедиринге чоруурунга белеткенип алгаш турган мен, белен турган мен. Ол чурттаар бажыңымны база төнчүзүнге чедир төлевээн, чүгле чаңгыс хонук, ийи хонук кылдыр төлеп алгаштың, ынчаар белен турган мен аан, бир эвес дужаап кире албас болзумза дээш. Оон шынын чугаалаарга, база кымга-даа чугаалаваан болуп турар мен, ажылда-даа, кымга-даа чугаалаваан. Кирип алгаш, ийе, кирип алгаш чугаалаар деп бодааш. Оон бир дугаар хүнүнде, ол шылгалдаларның бир дугаар хүнүнде актёрское мастерство дужаап турган мен. База-ла бо-ла шупту театр институттарынче канчалдыр кирер, билир болгай сен. Ийе, ийе. Бир дугаар хүнүнде дыка улуг ындыг, дыка хөй улус чедип кээрге, ынчаар туруп алгаштың, оннап кирип турган. Дыка хөй улус турган, Россия азы харын даштыкыдан-даа дыка хөй улус. Чеде бээримге, дыка хөй боорга, чаа ам канчаар дээш база муңгарай берген мен аан. Оон оннап киирип-ле турган. Мен дөрт дугаар ол, орустаар болза, десяткада турган мен. Оон киирип-ле турган, киирип-ле, дыка үр турган, каш шак ишти манап тура-ла турган, ол шупту өөренип алган чүүлүмнү катаптап. Оон мээң ол кирер үем, оннап кирер үем чедип келген. 10 кижини адапкаштың, киире берген. Оон киирип алган. Ол чугаалаар чүүлдерниң аразында база-ла бо шүлүк чугаалаар сен, оон калбак чугаа, проза чугаалаар сен, оон басня чугаалаар сен, оон ырлап бээр сен. Херек болза харын, орустаар болза, импровизациялар, ындыг башкыларның берген айтырыгларын шуптузун кылыр. Оон ону ынчаар эрткен, бир дугаар хүн, эң дүвүренчиг ындыг хүн бир дугаар болган. Оон ону чугаалап берген мен, кежээге чедир манаан. Кирип албаан улустуң фамилиязын адавас, ам кирип алган улустуң фамилиязын адаар болуп турар. Оон ол бир дугаар хүннүң төнчүзүнде дараазында шылгалдаже кирип турар улустуң фамилияларын адап кирипкен аан. Ийе, ийе. Кирип кээрге, манап орган мен, шуут мынчап алгаш, ийе, тейлеп орган мен аан. Оон тейлеп орумда, адап-адап, адап-адап, мээң адымны Сайзан-оол дээш адапкан аан. Оон адаптарга, шуут амыраан мен, бүзүревейн. Оон ийи дугаар хүнүнде практическая режиссура деп шылгалда болуп турган. Аңаа ындыг үлегер домак бээрге, ол үлегер домакты канчаар көрүп турарыңны бо ол-ла дораан бир шак дургузунда актёрлар тып алгаштың көргүзер сен аан. Ынчалдыр шиижигеш, бичии шиижигеш кылдыр кылып алгаш көргүзер болуп турар, утказының аайы-биле. Оон ону ынчаар меңээ болза ону көрүп тура, шынында практическая режиссура ол «Либо пан, либо пропал» деп үлегер домак чедип келген. Ону ынчалдыр кылып алгаш көргүскен, оон база төнчүзүнде, хүннүң төнчүзүнде база дараазында шылгалдаже кирип турар улустуң аразынче кире берген. Ынчап чоруп тургаштың, ында Чеженде шылгалда 10 хүн иштинде болуп келген. 10 хүн, ийе. Ооң аразында шылгалда болза сочинение, чогаадыг бижиир. Оон орус литература, чогаал талазында, орус дыл дээштиң дыка хөй, хүннүң-не, хүннүң-не ындыг болуп турган. Оон эң сөөлгү дээрге сентябрь 10-да шын кирип алган улусту адап кирипкен, база тейлеп олурарлыын, оон 20 ажыг кижи шилип алган улустуң аразында кире бергенимге дыка амырап турган мен. Солун-дур, солун-дур. Ам мындыг айтырыг бар. Чүнү кылып, чүнү номчуп белеткенип турдуңар? Кайы хире белеткендиңер? Чартык чыл бе, бир чыл бе? Ол 20 чылда пандемияда уже дужаар деп белеткенип алган турган. Ынчан чартык чыл азы бир чыл белеткенип ап турдуңар бе? Бир чыл, ийе, бир чыл. Оны неме, бир чыл азы немеш, бүдүн чыл белеткенген-дир силер. Ол оны четпейн турган черден номчуп белеткенип алган-дыр силер. Ийе. Белеткеп алгаш, оон бичиилеп ажылдавышаан белеткенип чоруп турган. Ам-даа айтырыглар бар-дыр көрүкчүлеривистен. Шеңне Кара дээн-дир, Моңгуш аа, Моңгуш. Кижиде чүнү үнелээр силер дээн-дир. Мен болза кижиниң биче сеткилдиин, оон шынчы чоруун, улус артынга чугааланыр деп чүүлге база хөңнүм чок, ынчангаштың сеткилиниң агын көөр чордум. Ханы үнелээр мен. Оон бо орустаар болза чувство юмора дээр але. Чувство юмора ол оюн-баштаан, оюн-баштактыг боорга, кижи-биле чугаалажыры белен, ажык боорга база эки аан, ынчангаш ону база үнелээр чордум. Кежээ дээштиң. Айлууна Куулар: экии, аныяк актёрларга кадыкшылды, ажыл-ижинге чедиишкиннерни, аас-кежикти күзедим дээн-дир. Четтирдивис. Четтирдивис. Долаана Кунгаа: экии, ынак чогаалыңар, ынак кылыр, чиир... Ону, ону, че. Ынак чогаал бе? Дыка хөй. Адыр, сактып көрейн. Эң-не башка кирип Джоан Роулингтиң «Гарри Поттер». Шупту Гарри Поттерниң чеди номун номчуп каапкаш, катап-катап номчуп-ла турар мен, номчуп каапкан-даа болза. Үе болгаштың катап эглип келгеш номчуурга дыка солун. Мээң бо ана номчуурунга ынак ындыг күзелди бир дугаар оттурупкан номнар база ол болуп турган, Джоан Роулингтиң Гарри Поттерниң ол дугайында чеди номга ынак мен. Ынак кылыр, чиир чемнериңер дээн-дир. Ынак бе? Мен болза ындыг ажыг чемнерге ынак мен, ол Кореяның ажыг ындыг, Кыдаттың дендии ындыг аан, ажыг. Оон харын чүнү-даа чиир мен. Харын ынак дээр болза ол-дур, ол Азия чурттарының чемнеринге. Харыыңар дээш улуу-биле четтирдим. Театр уран чүүлүнге улуг чедиишкиннерни күзедим. Четтирдим. Айдыс Салчак: Хемермаа, Сайзан-оол, оолдар. Сайзан-оолга алдар болгаш макталым илередип тур мен дээн-дир. Алдар болгаш макталды илередип тур мен. Четтирдим. Бодуңарның бижээниңер шүлүүңерден номчуп бээр силер бе дээн-дир. А мен ам ол шүлүктерни бичии школачы тургаштың бижип турган болгаштың ам шуут ыяк сагынмас мен. Ана бичии чоорту сактып, белеткенип алгаш номчуур болза эки боор. Настя дээн-дир. Чедиишкиннерни, аас-кежикти күзедим. Четтирдим, четтирдим, хүндүлүг Чамык аразында айтырыывыс болза, эң ынак кандыг ырыңар бар? Ынак ыр тыка хөй база. А мен чогум даштыкы база ыраажыларны дыңнаар, орус база дыңнаар, тываны база дыңнаар. Ам ыраажыларым чугаалап бээр болзумза, ол ыраажыларның ырлары болуп турар аан. Харын чугаалаар болза, харын Рианна. Ам бо аныяк Рианнага ынак, сонуургаар, дыңнаар чордум. Оон ол-ла база. Ариана Гранде бе? Чок, Рианна. А, Рианна. Ийе. Рианна, ол Рианнаның ырларынга тыка ынак мен, катап-катап дыңнаарынга ынак болуп тур мен. Оон анаа ырлар дээр болза, анаа бо орустаар болза классика дээйн, Бетховен, Моцарт, анаа бажыңга аайланып тургаштың, кыпсып алгаштың дыңнаарынга ынак мен. Ынак номуңар? Ынак ном. Гарри Поттерден аңгыда. Гарри Поттер, оон ынак чогаалчылар дээр болза, ол Достоевскийге ынак, номчуурунга ынак чордум. Оон бо Колин Маккалоунуң «Поющие в терновнике» деп номун 2 чыл бурунгаар номчаан мен. Ол номун номчааш тыка сонуургаан мен. Ол-дур, оон Хемингуэй дээштиң, Сэлинджер, оон Тургенев дээштиң, Чылгычы Чимит-Доржуевич Ондарның база чогаалдарын, шиилерин тыка сонуургаар. Четтирдивис. Белеткеп алган шүлүүңер азы кандыг чүнү күүседип бээр силер? Ийе, мен болза Асадовтуң «Я могу тебя очень ждать» деп шүлүүн күүседип бээр-дир мен орус дылга. Я могу тебя очень ждать, долго-долго и верно-верно. И ночами могу не спать год, два и всю жизнь, наверное. И пусть листочки календаря облетят, как листва у сада. Только знать бы, что всё не зря, что тебе это и вправду надо. Я могу за тобой идти по чащобам и перелазам, по пескам, без дорог почти, по горам, по любому пути, где и чёрт не бывал ни разу. Всё пройду, никого не коря, одолею любые тревоги. Только знать бы, что всё не зря, что потом не предашь в дороге. Я могу для тебя отдать всё, что есть у меня и будет. Я могу за тебя принять горечь злейших на свете судеб. Буду счастьем считать, даря целый мир тебе ежечасно. Только знать бы, что всё не зря, что люблю тебя не напрасно. Четтирдивис. Четтирдим. Көрүкчүвүстен айтырыг бар-дыр. Айтырыг. Чаңгыс курсчу артистерниң дөмейин дээн-дир. Четтирдивис, тыка дөмей-дир. Четтирдивис. Өглүг силер бе? Ол айтырыгның утказы болза, өг-бүле силер бе деп тур хевирлиг. Чок, бис өг-бүле эвес бис. Чогум өөренир эрткеш-ле бисти, чугаалаар болза, кадырлаар турган, тыртып бе? Четтирдивис улуу-биле айтырыг салганыңар дээш. Четтирдивис, хүндүлүг көрүкчүлер. Бөгүн болза бистиң аалчывыс театрның аныяк артизи Чылгычы Даваа база Хемермаа Сайзан-оол. Четтирдивис. Четтирдивис улуу-биле. Бөгүн болза 18 шакта бөгүнгү дамчыдылгавыс соонда «Маугли» деп бистиң диплом ажылывысче чалап тур бис. Тургускан режиссёру бистиң башкывыс Борис Домнин. Байырлыг, менди-чаагай.